Guys, orang mesesep. Ayo, kan biar ngomong. Sugro. Kan biar ngomong. Begitu. Pas yang mesesep, yang ngajak urang. Hah? Bungut kan apa, oh? Betul. Bisa. Wah. Bungut itu mesesep, oh. Nggak mau niat, oh, ini. Ini itu mesesep, bungutnya aja, bungut kan, oh, harus hakap. Kang sing hidang. Tadi sing. Bungut yang bawa. Terpaksa. Oke. Wah, kan ayam mesesep, eh. Apa? Cara uduk namanya. Ingat, ingat. Ayo, jangan. Jadi gini. Ingat. Sing nak man tugas. Calonarang di Tusan. Ci man tugas karena Bandung kuangan. Oh, ci di Bandung. Ci di Bandung. Hah? Apa lagi nama lu ci coba di Rangdo. Jangan di Rangdo. Ya, cang tak ci dua. Nasib rawak ngidang budi pati. Rakrian pati. Tos kono pagudu. Ada. Lu tiga ada salah mau guru masuk. Mana, sengawan tuh. Boleh, boleh. Sampai lu, boleh. Tos kono pagudu. Walu natu. Eh, walu natu. Balung nangko. Layah kan macam mati. Rangdo. Ai, sing, kata lu mesti nyaman, lu. Lu patuh, lu. Walu natu sing balung nangko. Wah. Tos kono pagudu. Wah, walu nao. Kita lu rangkau yang ni neng apa? Walu nao. Ada sing bisa ci di Rangdo kan? Di Rangdo. Atur pakéling titiang, majeng ring dané jero pecalang. Patih, patih. Kasarengin ida dané titiang sareng sami, taler krama tamiu. Sané wénten ngenahang sepéda motor ring perempatan sisi kangin, tunas titiang mangda magingsir. Duaning sesolahan watangan duéné bin bos-bos, jagi pacang saking kangin. Sakadi asapunika, atur pakéling titiang, suksma. Nyuk nyemo, nyuk nyemo. Sing mampu ngomong jadi celep pecalang, celep désa pusat. Nah, saja. Ayo, nggih, sesuatu. Ada. Sesuatu. Kita banyak apa, Cik? Mampu ngomong sambil mengenang sepéda motor, cing kami celep marah. Nyanyi, ring semeton, sana wentan, ngejang motor, ring elor. Sisi kangin. Oh, sisi angin. Nggih, maka serang, maka sisi au. Duaning bin jebos wénten watangan. Duaning nak min jemos, kan waangan. Pang ten di dané ngaduk-ngaduk. Pang ten di dané ngaduk-ngaduk. Wéh. Kang urin seken, dané sané ngenang motor di sisi kangin. Oh, nak ngenang motor si angin. Bin jebos wénten watangan. Mana jebos kan waangan? Pang ten di dané ngaduk-ngaduk. Pang ten di dané ngaduk-ngaduk. Ngaduk-ngaduk. Belum ya? Angkat ya. Sang patina. Hah? Si Rangdo. Hah? Rangdo bisa mulai Rangdo? So. Cuma munyi, né. Wah. Cuma munyi klinik. Wah, munyi Rangdo. Wah, wah. Manusia. Manguho. Ada, ada. Nyok, nyok, nyok. Mani kija mani? Eh, lu mani? Mani? Sini aja. Hah? Sini aja. Mani ke Living World nah? Iya. Ada lomba. Lomba apa? Lomba vape. Nih. Hah? Nih. Vape. Lomba ya? Vape, vape. Biluna. Nah. Saya yakin sih menang. Karena nék biasanya yang nak nomor nah, nah. Cipok. Nah. Nyangkung. Jagung. Jagung bakar misalnya. Sing, cang. Eh, bentar, ya, bentar, ya. Nyangkung. Jagung ini bisa di- Hei. Nyangkung. Iya, bener, bener. Ngap, kita ngomongin kalau ini, ngap. Ayo, teman. Wih, menyangkut sangat luar biasa. Tusan. Mana? Tepuk tangan buat kita karena seorang kami. Iya, dia ngalih. Apa anak? Penyangro anu sangat luar biasa. Maksudnya gimana? Maro yang iwan jenenge itongoh mepayah langsung ke Pokmi. Enggak, cang sing main Pokmi ini. Enggak nih, dia sih. Ayo, jangan maro, maro. Sing Bang Maman. Ini maksudnya udah jaya tuh. Ayo, sing, jangan maro ini. Maro ke ini? Ah, nak oyong cepat payah. Iya. Langsung ke Pokmi ya. Ah. Langsung ke maro Pokmi. Cang ini sing mana dia? Cing, ke Pokmi. Sama riahangan kan sing main Pokmi nih. Wéh, raga main ajak lu, daging nak timpal. Iya. Pokmi, Pokmi. Tuh, Pokmi. Sek, sek, Pokmi. Sek. Ah, mantap banget, anjing. Kopi. Yes, one seven. Satu. Gini, gini. Ini gini. Iya. Nak bu pasir pocol nggak, kamu ando bola dia, namanya ikan, nih. Halo, baju. Cik, ini lo baju tuh. Ada cara bungut sih bawaan si Bang. Kayang lengan baju ciné tuh, no. Ayo, nggak mau melipat. Sing melipet, sing nyaluk, sing bisa buka. Wah. Ini baju ci én gitu, baju ci én. Ini mana song ini? Bunyi, ini. Ayo. Ini, ini. Nyet, nyet. Apa aja yang bukan, eh? Nak kedék beli. Nyet, nyet, nyet. Ya. Ya, Awi. Oh. Mang Ek-Ok, semua semeton. Ngalih sing mengko intara. Gamelan nak ngeringkes. Hai. Selamat datang di Opera Anjabra. Apa? Apa sing bisa ngomong, cék siap bedékang ngomongné ini. Lo itu, lo. Citan masuk, Ci. Eh? Ijo. Ini mulai kalau masuk udah email dah, eh? Lo, iya, siapa, Bang? Eh? E A? Hah? Iya. E A? E A, E A. Oh, grup nih bagus, Wirata. Apa tuh? E A E O. E A. E. Oh. E. A. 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 TK. Oh. Mana tuh TK? Mana aja yang masuk? Apa aja yang begini? Ayo, macam. Macam apa? Aknyek. Hah? Apa tuh? Aknyek? Sing, aknyek. Apa tuh? A sampai nyet. Abjad. Oh, iya, aknyek. A sampai nyet. Ah. Bisa, Ji? Coba. A, B, C, E. Adi. Eh, bener? Bener. A, B, C, E. D. Hah? Lu bener? Lu bener, bener, hah? Apanya bener? A, B, C, E, D. Oh, bener. E, E, ad, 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 ad. Bungutné bawa tuh. Sing deng. E, F, E. Bin, E. E, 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 E. H, I. Nye. Nye. Nye, nye, nye. K, L, M, N, O. Me. Me, me, me. I, R, S. T, U, Y, nyet. Awak. Awak ini nak anak kelas bungut kan, yo. Apa? Awak, awak aja deh. Awak aja deh. Bikin. Sejelék-jelék bungut yang, eh. Apa keuntungannya? Awak ini lagu jangan. Lagu cén? Liu lah, teman, lagu jangan. Baca lagu, Kenci. Itu sing lagu. Enak lo. Halih hemat intan, enyap menganyu dan hati. Apa tuh? Sing lah lagu tuh. Tapi panak, panak cikok lén gending itu. Sing alis sih. Liwat ada jang, panaknya tuh magending ya sambil nulis. Cang-cang buat ningau kan ya, apa ya gending apa? Foto mangi oh di TikTok. Bunguté mejonin taran, kenyemné ngadegin basang. Munyiné ngaé inguh, Mang Ek-Ok bagus. Bungutné sing praga. Nying apa? Nak apa yo? Panak kan tuh ngini ngantuk. Eh, sia lagu tuh. Nak Komang Asmara Jaya lah lagu tuh. Adanya Komang Asmara Jaya. Ayo lu ngadang ke bungut tadi. Tuh nah lengkap adané Komang Asmara Jaya gitu. Iya. Yo, udah jangan tuh kecoan bungut. Nying. Jangan bisa ngeningan tuh. Apa? Apal di luar kepala? Alis. Ah! Nying, nying, mula sepan apal yang lagu jangan. Baca di obes wanyu A S. Terus apa S? Sing, tadi aku kalah, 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 kalah. Hah? Baca di obes wanyu A S. Maksudnya bisa mau beli es. Sing, baca di obes wanyu A S. Jangan baca di cash. Au, il. Hah? Oh, cash kan cicil ya gitu. Nying, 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 nying. Il, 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 il. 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 Bes wanyu A S. Onye, onye. Alé sema onin tawan. Alé sema don. Ada bener? Oh, bener kau. Coba ulang. Alé sema onin tawan. Alé sema don. Intan. Ini boleh. Mula, mula, mula. Jangan sih, jangan. Coba ulang. Alé sema onin tawan. Alé sema onin tawan. Harus cungih sama gini. Berarti aja omnya cungih nih. Marilah semuanya yang ada di sini nyungih bersama. Langsung kita menaikkan kepala. Berdoa, berdoa. Ya, berdoa. Mulai naikkan kepala, tarik napas, hembus. Ah. Heningkan pikirannya. U I A. Tuh apa U I A? Bungut cit dodo satwa. Iya. Dija ragoné aduh. Nah. Dimakan kan? Suwut untuk mencerobong dimakan. Makan lagi. Nem makan. Peken. Oh, ragoné ada di jagat Kediri. Eh. Walu nao. Ini belum nangkep. Ondén. Sing sabar ki pengucap. Nangkilin dané Gusti Patih Madri. Oh. Kabéh Mantukas jagat. Diragoné khusus pangidang ya tangkil rainé jani. Ke dané Gusti Patih Madri. Ini tuh. Nyaman.